Mi nɔ do mi mɛ mitɔn lɛ to ehe yin okan Gunuvi lɛ tɔn ji, fi ɖe gbegbe ya to gbe mitɔn se te gbɔn ehe yin okan nukplɔnmɛ Gunuvi channel tɔn dali. E gan yin ɖɔ YouTube ya to gbe mitɔn se te kabi to WhatsApp kabi to ehe yin TikTok abi Facebook. Mi jlo ani sɔ xodo mi to ehe yin nukplɔnmɛ he lɔ mɛ wla ɖokpo do gɔ. Nu sɔ ese ɖɔ ji wɛ na gɔ alɔ na mi. Kɛ le mi to nukplɔn kpikplɔn lɔ mɛ ɖo gbo to yi to e mɛ, bɔ mi ko hɛn zun yɔnɛn na mi ehe yin do gbɔn wekun lɛ tɔn dali, wekun ɖokpo ɖokpo yi le mi ko to nukɔn yi to e mɛ ɖo. Bɔ akpaxwe ɖe mi jɛ yin wekun lɛ dɔn do kpɔ, asu kpo asi lɔ kpo didɔn do kpɔ etɔn. Kɛ le nukplɔnmɛtɔ ɖe jɛ nukɔn ko basi ɖo bo ko dɔn wekun oɖe bɔ do ɖe go bo dɔn ɛ do kpɔ, bɔ wekun enɛ lɛ ɖe xo tɔn. Mɔ ga wɛ wekun ɖe mi ze bɔ ɖayi to fi din, mɔ ga wɛ wɔsun te. Na mi ni do sɔgan biɔ mɛ to enɛ wa mɛ, mi na yi oɖe bɔ do ɖe go bɔ ewɔsun na sɔ ɖɔ xo tɔn bɔ mi na sɔ se. Bɔ nukplɔnmɛ lɔ to yi ɖo le ɖɔ bɛ do kpɔ wekun lɛ tɔn. Bɛ do kpɔ wekun lɛ tɔn. Bɔ mi ka tin to wekun he yin wekun fɔ ji. Wekun he yin wekun fɔ. Ma jlo ani wɔn ji wema towe kpo wekantin towe kpo go kpo ayiha ɖe a na do kplɔn nu na kpo go. Mi ɖɔ fɔ. Enɔ mi yi fɔ bo wa gɔ i yi na. Eyi wekun asi, wekun asi lɔ lɛ ɖie ye to do fie. Wekun asi lɔ lɛ ɖie. Wekun asu ɖokpo wɛ mi yi bo wa gɔ asi tianwe he lɛ na, bɔ mi na hia bɔ e na ɖe xo tɔn. Mi nɔ fɔ i, e ba yi fi. Mi nɔ fɔ i fi. Bɔ mi nɔ fɔ u fu. Fɔ u fu. Fɔ o fo. Fɔ o fo. Fɔ ɔ fɔ. Fɔ ɔ fɔ. Fɔ a fa. Fɔ a fa. Fɔ e fe. Fɔ e fe. Fɔ ɛ fɛ. Fɔ ɛ fɛ. Wekun lɔ lɛ niɛ wɛ mi ko dɔn do kpɔ niɛ. Bɔ mi asu ɖe bɔ ɖayi do asi lɔ go bɔ e ɖe oho lɛ tɔn ɖokpo ɖokpo. Yɛsu ni sɔ hia ɖo mɔ kɛ ɖe mi hia ɖo. Ɖɔ fɔ i fi. Fɔ u fu. Fɔ o fo. Fɔ ɔ fɔ. Fɔ a fa. Fɔ e fe. Fɔ ɛ fɛ. Enɔ mi wa tɔn sɔn akpaxwe nɛ, mi o dɔn wekun awe lɛ do kpɔ bɔ ye ɖɔ ho ɖokpo ɖokpo to fi. Bɔ mi na wa mɔ fi ye dɔn wekun lɔ lɛ do kpɔ te bɔ ye ɖɔ ho tɔn. Fi lɔ wɛ mi na yi kɛlɛ ɖi nukplɔnmɛ ɖe kplɔn mi ɖayi ɖe dɔn wekun lɔ do kpɔ ɖo, mɔ wɛ mi na sɔ basi ɖo. Ye lɛ ɖie tin to akpaxwe mitɔn fi, wekun dɔn do kpɔ enɛ lɛ. Wekun dɔn do kpɔ tintan ɖe mi mɔ, mi mɔ fɔ a fa. Bo wa mɔ mɔ i mi. Ehe lɔ ɖɔ fa bɔ ɖe bɔ do go ɖɔ mi. Enɔ mi na wa dɔn fa kpo mi kpo do kpɔ, e na tɔn. Etɛ wɛ e na tɔn? Yɛsu a gan ɖɔ to ayiha towe mɛ. Mi dɔn fa kpo mi kpo do kpɔ, e tɔn fami. Mi mɔ nukunu jɛ go. E tɔn fami. Fami. Enɔ mi tɔn finɛ na do jɛ akpaxwe awetɔ etɔn, mi mɔ kɔ kpo ɔ kpo. Kɔ kpo ɔ kpo e ɖɔ kɔ. Bɔ mi wa mɔ fɔ kpo o kpo e ɖɔ fo. Fɔ kpo o kpo e ɖɔ fo. Ehe lɔ ɖɔ kɔfo. Kɔfo he mi do nɔ nu osin na. Ɖe ye nɔ kan kɔfo ɖo to ogbe mitɔn mɛ. Kɔfo. Eyin ɖɔ mi dɔn wekun awe he lɛ do kpɔ, ye lɛ ɖe kɔfo tɔn. Mi mɔ nukunu jɛ go. Enɔ mi tɔn sɔn akpaxwe nɛ mi wa mɔ tafo. Mi mɔ tafo. Tɔ a wɔ ɖɔ ta. Fɔ o ewɔ ɖɔ fo. Bɔ enɔ mi wa dɔn wekun awe lɛ do kpɔ, e ɖɔ tafo. Ovi ze tafo na mi. Tafo. Wɔ lɔ ɖie, ɖe ye nɔ kan tafo ɖo wɔ lɔ ɖie. Enɔ mi wa tɔn sɔn akpaxwe nɛ, ɖe bɔ do go wɛ nyi fafa. Fafa. Mi gan mɔ ɖɔ fɔ a, fɔ a fa, awe wɛ ye kan to fi. Amɔ nu e zɔn bɔ oɖe do ɖɔ fafa wɛ nyi asan ɖe to aga na ehe lɔ. E dɔn xogbe lɔ yi aga bo ɖɔ fafa, ɖe ye dɔn ɛ do kpɔ, e ɖɔ fafa. Mi na wa biɔ nukplɔnmɛ mɛ. Bɔ mi na wa do hia wekun enɛ ɖe ogbe nɔ yi aga ɖo, ɖe gbe nɔ wa odo ɖo, ɖe gbe nɔ nɔ dɛdɛ ɖo. Enɛ lɛ mi na sɔ wa kplɔn ɖokpo ɖokpo etɔn. Enɔ mi gɔ wa akpaxwe odo tɔn. Mi mɔ a to fi ɖi wekun asi a. Bɔ enɔ mi mɔ a, mi wa mɔ fɔ a fa, fɔ a ɖevo fa. Akpaxwe ɖe mi wa wɛ nyi ɖe mi mɔ to fi lɔ wɛ nyi fɔ. E wɛ nyi a, ɖi wekun asi ɖe mi ylɔ ɖɔ a. Bo wa mɔ fɔ a e nyi fa, bo sɔ mɔ fɔ a ɖevo e nyi fa. Enɔ mi na wa dɔn wekun atɔn lɛ do kpɔ, mi mɔ ɖɔ fa fa, din bɔ a to fi le, bɔ e tɔn afafa. Afafa. Ɖo fa, fa awe wɛ. A lɔ wɛ zɔn bɔ e do ɖɔ fa fa. Afafa. Afafa. Mi mɔ din. Enɔ mi wa tɔn sɔn akpaxwe nɛ, mi na biɔ akpaxwe ɖevo. Fofo. Fofo. Ɖo enɔ mi mɔ fɔ kpo o kpo, fɔ kpo o kpo, e ɖɔ fo. Fo fo awe wɛ tin to fi. Bɔ mi wa dɔn awe lɛ do kpɔ, e ɖɔ fofo. Fofo. Ɖi le mi nɔ ɖɔ fofo towe. Fofo towe lɔ wɛ nyi. Le enyi ɖɔ yi wa to wekun kan, yi na kan fofo. Enyi ɖɔ mi wa tɔn sɔn akpaxwe nɛ, mi na gɔ wa akpaxwe Febi, Febi. Fɔ e wɛ ɖɔ ɖɔ fe. Bɔ i ye ko kplɔn nɛ mi ɖayi, bɔ i bi ye ko kplɔn nɛ mi ɖayi jɛ nukɔn. Wɛ nyi fɔ e etɔn fe, bɔ i etɔn bi. Enyi ye wa dɔn ye do kpɔ, e ɖe nyikɔ gbɛtɔ tɔn tɔn, Febi, Febi wɛ. Enyi ɖɔ ye ɖɔ mi kan Febi, le ye nɔ kan Febi do wɛ lɔ nɛ. Ɖe mi dɔn wekun lɔ do kpɔ, e ɖe Febi tɔn. Enyi ɖɔ mi wa tɔn sɔn akpaxwe nɛ na do biɔ akpaxwe ɖevo, wɛ nyi ɖe to mi nukɔn, wɛ nyi fataka. Fɔ a fa. Tɔ a ta. Kɔ a ka. Ɖo fɔ a wɛ mi mɔ to fi bɔ e nyi fa. Tɔ a wɛ nyi ta. Kɔ a wɛ nyi ka, wɛ nyi fa ta ka. Enyi ɖɔ ye wa dɔn ye do kpɔ, e to tintɔn fataka. Mi nyɔ nu e ye ylɔ ɖɔ fataka. Mi mɛ kpo nyɔ nu e ye ylɔ ɖɔ fataka. Le ye nɔ kan fataka do wɛ lɔ nɛ. E ba si wekun asu ɖe yi do asi ɖe go, wɛ nɔ dɔn wekun lɔ lɛ do okpɔ. Enyi ɖɔ mi wa tɔn sɔn fi enɛ, mi na wa jɛ akpaxwe ɖevo ɖe mi na sɔ dɔn wekun ɖevo lɛ do okpɔ. Dindɔn wekun do kpɔ wɛ mi wa mɔ wekun e nyi fɔ i fi, bɔ ɛ bɛ, tɔ a ta, dɔ o do, cɔ e ce. Enɔ mi na wa dɔn wekun enɛ lɛ do kpɔ ɖokpo ɖokpo, mi na mɔ fi bɛ ta do ce. Mi mɔ din, fi bɛ ta do ce. Enɔ mi wa dɔn ye mɛ kpo do kpɔ na do sɔgan yi do ɖɔ oxo, wɛ nyi fibɛtado ce. Fi e nɔ bɛ ta do, e gan nyi xɔ towe mɛ. E gan nyi ɖɔ fi ɖe wɛ a nɔ bɛ ta do, wɛ nyi fibɛtado. Ɖi le oxo Mawu tɔn ɖɔ Oklunɔ wɛ fibɛtado ce. Enyi ɖɔ Oklunɔ wɛ fibɛtado yɛsu tɔn, a na ɖɔ Oklunɔ wɛ fibɛtado ce ga. Wɛ fibɛtado. Enɔ mi wa tɔn sɔn akpaxwe fibɛtado tɔn, mi na gɔ wa akpaxwe ɖe to odo na. E nyi fɔ a fa, bɔ mi mɔ dɔ o do, bo mɔ lɔ a la, bo wa mɔ lɔ o lo. Enɛ lɔ wekun ɖokpo ɖokpo wɛ ye kan do finɛ. Mi mɔ fɔ a fa, wɛ ɖɔ fa do la lo. Fa do la lo. Enɔ ye wa dɔn wekun lɔ lɛ kpo do kpɔ na do yi do ɖɔ oxo, e ba yi ɖɔ fa do la lo. Fa do la lo. Ofa ɖe mi nɔ dran. Ofa e do la lo. Le ye nɔ kan ofa do, wɛ nɔ o na to fi bɔ e nyi ofa. Amɔ ye ɖɔ fa do la lo. Le wekun lɔ lɛ ɖokpo ɖokpo. Amɔ hwɛ co wekun lɔ lɛ ni do ɖe oxo ɖiɖɔ tɔn, wɛ nyi ɖɔ asu lɔ kpo asi ɖe kpo wɛ ye na dɔn do kpɔ, bɔ e na ɖɔ onu xe mɛ lɔ jro na ɖe tɔn. Mi mɔ nukunnu jɛ go. Mɔ wɛ nukpinkplɔn lɔ te. N ka jlo a ni xodo mi, enyi ɖɔ e ma sɔ aye we ɖe, mi na mɔ jɛ mɛ etɔn do jan wɛ, a na sɔ gɔ do godo, bo na sɔ vɔ gɔ gbɔn e ji, nu oyɛ ɖiɖe ɖe a to kpinkpɔn, a na sɔ vɔ gɔ gbɔn e ji, bo na sɔ xodo mi le mi to ɖiɖɔ do ɖokpo ɖokpo. Mɔ wɛ yɛsu na to exo do bɔ e na ye we si, a na sɔ do to tɛnkpɔn basi na ɖe we. N ka sɔ yise ɖɔ ɖe a yi vivɛnu towe kpo ayixa towe kpo do xodo, Oklunɔ na wɛ dɛ, Oklunɔ na sɔ gɔ alɔ na we. Mi fɔn, fi emi nɔ tɔn kuku mɛ jɛ kpe lo gunvi lɛ. Mi fɔn na do nyɔ, owe kan to gbe mi tɔn mɛ kpɔn dɔ na do nyɔ hia. Gunvi, wetɔnu di elo ho, ma di ke. Owe ho ni gbɔ ye go kpali kpali, o wlɛngan